Buk cä lar. Kä thil ram kɔn. Ala mi nhiam. Ala mi cɔl ni kueth ran kärɔ. Ala mi cɔl ni condemnation kɛ thok wayni. Bä la dɛ gua la jin thani red mi cak. Gɛ red mi cak la dɛ ran ni kɛ ni nɔ diɛ. Kueth ran kärɔ. Ki kueth ran kärɔ. Ya. Kueth ran kärɔ. Lan bä explain. Kɛ ni ŋuɔ̱t tin ni thok wayni kiɛ ni lan ma gɔaa ni thok wayni. Ko thok wayni ni kɔn ba tin ni lan ma ŋuɔ̱t thok maro. Mi gɔaa ni thok maro cɛ mi ŋuɔ̱t ki thok wayni. But ŋuɔ̱t thok la gɔaa. Ba la condemnation. Huh? Ɛ ti dial tɔ. Ala condemnation. Bä la diɛ. Kui̱ kɔn Ji̱ Rom ciök 8. Bä 33 wä kä 34. Ji̱ Rom ciök 8. Bä 33 wä kä 34. Ram dee mal kui̱ kɔn. Aŋa mi bi nɛy ti ci Kuoth kɛ kuany no̱o̱ŋ go̱o̱rä? Aŋa mi bi Kuoth, mi bi nɛy ti ci Kuoth kɛ kuany no̱o̱ŋ go̱o̱rä? Ɛ jɛn Kuoth ɛnɔ. Ɔ, ɛ jɛn. Aiwa, ban wä kɛl, ban wä kɛl. Mäni nyɔk tuk. Aŋa mi bi nɛy ti ci Kuoth kɛ kuany no̱o̱ŋ go̱o̱rä? Ɛ jɛn Kuoth ɛnɔ. Aŋa, ala, aŋa mi bi rɔ jek mi bi na gɔny? Kä Kuoth ɛ jɛn thop cuɔ̱ɔ̱ŋ, jɛn dee na wä gui̱ nhiam. Okay. Kuɔ nyɔkɛ ɛn wek wä kä tin kin kuɛ. Aŋa mi bi kuɛth? Aiwa, aŋa mi bi kuɛth? Ɛ jɛn Kritho Yecu min ci li̱w. Ɔn kä ca jiɛc lip. An naŋɛ nɛnɛ. Aŋa mi bi kɛ kuɛth ɔ? Kä Yecu jɛn mi ci li̱w jɛn. Ala jɛn dee na kuɛth ɔ kä ci li̱w jɛn kɛ kui̱diɛ. Wan. Ɔn kä ca jiɛc lip. Ɔn kä ca jiɛc lip. Min te tetdɛ cuec Kuɔth. Min te tetdɛ cuec Kuɔth. In lɛŋ in lɛŋ pa̱ny. In lɛŋ pa̱ny. Nyɔk in kuɛ. In lɛŋ pa̱ny kɛ kui̱dan. Gua kɛ in thuɔ̱ɔ̱mɔ ŋa mi bi kɛ kuɛ nyaŋ nyaŋ ni jɛ nyɔk na. Okay. Aŋa mi bi kɛ kuɛth ɔ? Aŋa mi bi kɛ kuɛth ɔ? Ɛ jɛn Kritho Yecu min ci li̱w. Ɔn kä ca jiɛc lip. Yecu in dee kɛ kuɛth ɛ jɛn ci li̱w kɛ kui̱diɛn, cɛ kɛ bi lɛ kuɛth kɛ ɣöö cɛ li̱w kɛ kui̱diɛn. Kä ca jiɛc lip. Kä jɛn ca jiɛc lip. Min te tetdɛ cuec Kuɔth. Kä jɛn te tetdɛ cuec Kuɔth. In lɛŋ pa̱ny. Kä lɛŋ pa̱ny kɛ kui̱dan. Aŋu mi bi kɔn da̱a̱k kɔ? Bä bɛ kuɔr kä ruac ci wä bi 35. Ku cuŋ guɔm. Aleluya. Amen. Aŋa mi bi nɛy tin ci Kuoth kɛ mɛk, Kuoth mi jɛ nɛn, aŋa mi bi na luɔ kɔn? A luɔ jɛ nɛn ku Baibul ca gɔr kɛ thok mi luɔm luɔm mi ca mal liɛŋ kɛ. But a kɔ paraphrase thiak nɛn. Kuoth mi cɛ kɔn mɛk. Aŋa mi bi kɔn wä gɔny kä jɛn ram mi dee na wä gui̱ nhiam? Mi lut puɔlɛ mi ci Kuoth kɔn mɛk, aŋa mi bi kɔn wä gɔny? Ɛn thɛɛr ɛ wudi no. Aŋa mi bi kɛ kueth kä thok wayni ca wä condemn. Ala condemn a thok neni ti mo̱o̱r. But te kɛ luɔni ti ŋuan. Ala condemn, ala condemnation ɛ result ram mi ca luk ba kulɛ wä kueth ɛ kueth lɔ. Mi ca wä ba luk kueth iŋa kɛ mɔ ca kueth. Ca luk ica wä kueth guɔn lɔ. Lori wä ram mi ca kueth ram mi ca la duer. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi la ma wa lɔ kɛ kɔn ɛ wä bɛ yi̱k tekɛ penalty mi bɛ yi̱k jɛ dɔ̱ŋ bɛ tɛr duec. Kɛ gua̱th in tekɛ kiɛn la naŋ kɛ ba kɛ lɛ ni ba kɛ nɛk. Yecu Kritho mëë dan ni ca ben jac ɛ gat di te kucɛ pua̱t diaal ɛ wä ca kueth li̱th ɛ wä was condemned to death. Ca kueth li̱th. Okay. Kɛ gua̱a̱th ruac kɛ kɔn mi ku kueth ben, mi kueth ben kä kɔn gua̱a̱th mɛ ɛ ɣöö din Kuoth thiec pälikä already. Dueerku ɛ ji̱ ca kɔn mɛ nhiam Kuɔth bi ruac jɛ gi̱i̱k la ram mi ca kueth. Aleluya. Amen. Ɛ jɛn puɔ̱ny go̱o̱r rɔ bia liŋ ni mɔ. Lot ɣöö nɛnɛ ku nhial kɛnɛ pi̱ny mɛ te kɔn nɛ tämɛ dee kɔn lar ɣöö kɔn diaal thil ram mi thil duer mɛ te kɔn mɛ ni ram ruac. But kɛ kɔc luac Kuɔth din kua lar ɣöö Kuoth mi te nɔmɛ. Kuoth mi te nɔmɛ kɛ cɛ kä mɛk. Thil ram mi thil ɛ wä gɔny mi ci Kuoth mɛk, thil i̱ go̱ny mi thil i̱ go̱ny cu rɔ la gɔny la ji̱. Amen. Amen. Cu rɔ la gɔny kɛ wee ci Kuoth cɛ ji̱ nɛɛni cɛ i̱ kam cuɔ̱ɔ̱ŋ, thil ram mi luäŋ rɔ kɛ wee bi i̱ wä gɔny. Yecu cɛ li̱w kɛ kui̱du, ca jiɛ li̱w, tëë cuec Kuɔth lɛl kɛ kui̱du kɛ ɣöö mɛ ci bi luäŋ ɔ. Biɛ luäŋ kɛ lɛni kɛ ɣöö cɛ li̱w kɛ kui̱du, jɛn ci li̱w ni jɛn kɛ ɣöö bɛ ji̱ kuɛth, kɛ ɣöö cɛ li̱w kɛ kui̱du kä lɛl ŋä pa̱ny ni kui̱du. Lot ɣöö tëë cuec Kuɔth kɛ kui̱du, lot ɣöö cu rɔ lɛl lɛli, cu rɔ kuɛth pali alɔ. Haleluya. Kɛl mɛ mi tëëkɛ ti la jiak gɔl ciɛ Kuɔth. A kɔn da̱a̱k ɛ tiak guam ɛ da̱a̱k ɛ cɛ ri kɔn. Ala yiëë Kuɔth ta̱a̱ kam kɔn ala buuth. Gua̱n jiäkni tëë thi̱n. Gua̱n jiäkni tëë thi̱n. A Kuoth ɛ luäk ɛ lat bum ɛ lɔ̱ŋ in gua̱a̱th tɔɔr wa̱thi̱n. Ala yiëë Kuɔth ɛ bo̱o̱r. Gua̱n jiäkni ɛ go̱o̱ny. Gua̱n jiäkni. Ala mi̱th ti̱ni Kuoth. Bɛ kɛ dul ŋuan, bɛ kɛ dul ŋuan, bɛ kɛ dul ŋuan, bɛ kɛ dul ŋuan. Bɛ kɛ ben a lat ria̱a̱ŋdu, mëë ci nɛ mi lɛl, mëë ci nɛ mi lɛl, mëë ci nɛ mi lɛl, mëë ci nɛ mi lɛl. Ci rɔ kɔ bɛ lat mi lɛl. Ci rɔ dee kɔn, ci dee kɔn. Mëë pay da̱k, mëë pay thol, mëë pay kɔn, mëë pay raan nä. Ɛ ji̱n gua̱n guëër, thok bi jiäk. Tɛ ti yuth gua̱n jiäkni kɛ ko̱di, yuth gua̱n jiäkni kɛ ɣöö ben ji̱ jakä ci mi cuŋ nhiam kɔ. Okay. Mi ci nɛ mɛ ben cɛ duɔ̱ɔ̱r Kuoth bɛ ruac ɛnɔ duundɛ dee kiɛn. Kuoth la jɛ diɔ̱k ɛ ci duer, ci nɛ mɛ lɛl, ci nɛ mɛ lɛl. But ala gua̱n jiäkni la ka la dee kɛ ɣöö bɛ ala duɔ̱ɔ̱p lät cɛ itɛn kä ji̱, lät kä ji̱ kɛ ɣöö bɛ ɣöö bi wuc kɛ ɣöö ci bi mɔ nɛm kɔ. Kuoth lät kä ji̱ kɛ ɣöö bi kɛ tim ci bi nyɔk lät. Haleluya. Haleluya. Ɛ cɛ dee kiɛn. Mi ci kɔn ben kä lany palä nɛ mɛ. Ɛ ɣöö mi jäk rɛydu Kuoth Nhial kɛnɛ piny ɛ cäŋ bikɛ lat ɛ ŋuan cɛ li̱w kɛ kui̱du. Luɔt in lɛŋ kɛ ji̱ kɛ gua̱a̱th mɔ ɛ ɣöö nɛnɛ kɛn tin man ɛ ŋot kɛ mi lät kua̱r tin bi kɔn kɛ la rɛy tëëk ɛ da̱a̱n bɛ gua̱n jiök a Kuoth ɛ lɔc kɔc. Ɛ ji̱n kuay la go̱o̱r kɛ ɣöö ni ciaŋ ban bi kɔn ji̱ kɛ jek kɛ jɛ rɛy pal ɛ kɔn Kuoth ci lɔc ɛ tɛth. Lɛ ɛ nɛmɛ tɛn nɛ kɛ ciöt ji̱thɛ, ɛ mɛmɛ tɛn nɛ kɛ ciöt ji̱thɛ. Kuoth ci lɔcdɛ tɛth kɛ ɣöö ci nɛmɛ tɛn nɛ kɛ ɣöö Yecu ca kuɛth ɛ la mediator. Mediator ram mi te kam nɛn da̱ŋ rɛw mi lat maar kam ram mi kɛn ram mɛ kɛ ɣöö bikɛ mat. Jesus ɛ mediator tëë kam da̱ŋ kɛ Kuoth. Mi tekɛ rɛydu, my friend, lat ji̱ rual ɛ Yecu Kritho lot in tekɛ jɛ cuec Kuɔth. Ca la ca lot in cuec ɛmɛ cɛ mi te nɛ ci cuec ɛmɔ lot in ɣöö jɛn ca kam ram kɛ ɣöö bɛ lät kɛ kui̱dan. Haleluya. Ca kam ram kɛ ɣöö bɛ läŋ, bɛ läŋ. Laŋ lat kɛ ɛ ɣöö bɛ laŋ kɛ kui̱dan. Tin ci kɔn kɛ luäŋ bi Kuoth buɔ̱mdɛ rɛp rɛy tëëkädan kɛ ɣöö Yecu laŋ kɛ kui̱dan. Lat kɛ ɣöö bi ji̱th ɛ kɔn luɛl kɛn ɛ thuɔ̱k. Mamɛ te kɔn ɛ, we need another religion. Ba lat ni ɛ yɛ cɛ bi confuse. Yecu mëë cɛ lat. Ɛ mi ɛ yɛri mëë ci dueri ɛ la luel. Dueri ca̱ŋ ɛ lat rɛy ka kecdɛ. Ci ji̱th jɛ lat cɛ jakä cɛ thil luaŋ. But kɛn kɔn ni gɔaa ŋuëë. Ce̱tkɛ min tëë Kuoth. Jɛ luɔt tekɛ ji̱th jɔc ŋa̱t kä cuec Kuɔth. Laŋ ni nɔmɔ bɛ luaŋ Kuɔth jakä tëë rɛy tëëkädan. Amen. Min nhiam min gäk pal ram mi tëëk ti la go̱ny rɛy tëëkädu. Kä jakä ji̱ kä bi thil la lat kɛ ji̱ jɔɔc ɛ la wuɔc ɛ pal lɔcdu ciɛ Kuɔth. Haleluya. Amen. Ɛ liak tekɛ Kuoth. Nɛ mi la dagu. Cia liŋ gɔɔn dämɛ mi tëëkɛ ti gɔɔn ji̱ rɛy tëëkädu. Mal däk dämaar kä nyimaar rɛy Kuɔth. Yecu cɛ nyuuth kɔn ala a nyɔk a lär yɛn nɛnɛ. Ala Jesus cɛ nyuuth ji̱ dueer tin ci lat. A ben jiök kɛ tin kɛn päkdiɛn. But ji̱ dhɛ ni ciaŋ la nyuth ni ji̱ duɔ̱ɔ̱p in bi thiaŋ duer. Bä nyɔk in lɛr kɔn ji̱ dhɛ ca nyuth ni ji̱, ca nyuth ni ji̱ duer kɔ. Ciɛ bi kɛ ku kam ji̱ la ka nyuth ji̱ kä nyuth ji̱ duɔ̱ɔ̱p in di thiaŋ ni kɛ. Kä ŋa mi ci yiëë Kuɔth, ŋa mi ci mi wiee kɛ yiëë Kuɔth. Kä bɛ wä Kuoth bä pal päl kɛ wä ci jiäk di. Ala ni tin wiee kɛ yiëë Kuɔth la laŋ ni kɛn Kuoth bä päl ni kä amäni mi ci kɛ cuk kɛ wä bi Kuoth bä päl kä. Mi tëëk mi la go̱o̱c rɛy duun nɔnɔ. Don't condemn yourself. Jesus has come to condemn sin, not to condemn you. Cɛ bä kɛ ɣöö bɛ ji̱ kuɛth, bɛ kɛ ɣöö bɛ duer kuɛth. Aleluya. Amen. Mi dee nyɔk riet inɔnɔ. Ji̱ de cɛ bä kɛ ɣöö bɛ ji̱ kuɛth, bɛ kɛ ɣöö bɛ thiec dukan. Cɛ bä kɛ ɣöö bɛ ji̱ kuɛth, bɛ kɛ ɣöö bɛ duer kuɛth kɛ ɣöö bɛ duer thil luaŋ kɛ ji̱. Nɛmɛ mi tëë rɛy tëëkädu. Ci yi ci duer ci, I mean, ci yi Kuɔth. Number 2 in jak raan kä ca pal a dee rin Kuoth ɛ lɛ ŋu. Cär ti jiäk. Ca wä car wee ran kɛ nyirin tiek ŋu. Lɛ ba luak. Ba kul jɔɔc ta kɛl kɛ, te yen kɛl kɛ. Car wee ran kɛ nyirin tiek ŋu. Tiek, that mean, gɛmɛ kɛ min dee Kuoth ɛ lät kä ji̱. Hallelujah. Amen. One, one, one. Kä cɛ rɔ kä ŋut Kuɔth ɛ puc. A wa gɛmɛ kɛ Kuoth. Kä jɛn bɔ cɛ rɔ kä ŋut Kuɔth kɛ liw kɛ tiek ti gɛmɛ jɛ. Cɛ jɛ luth. Cɛ jɛ luth. Kä ni tin luɔth kɛ ni riŋ. Ni ti luɔth kɛ ni riŋ, amen. Ci kɛn Kuoth moc kɛ tɛth lɔaac. Ci kɛn Kuoth moc kɛ tɛth lɔaac. Kä cia te rɛy riŋ. Aiwa. Ta̱a̱ rɛy yiëë. Yɛn ci yɛn te rɛy riŋ, a lɛ yɛn ɣän lɔ mi riŋ. Kɛ ɣöö cieŋ yiëë Kuɔth rɛydun. Kɛ ɣöö cieŋ yiëë Kuɔth rɛydun, amen. Ram mi ci tekɛ yiëë Kritho. Ram mi ci tekɛ yiëë Kritho. Ciɛ randɛ. Amen. Kä mi ci Kritho rɛydun. Cäŋ yio̱w kuackun. Bäŋuan, bäŋuan. Okay. Kä cia te rɛy riŋ ta̱a̱ rɛy yiëëkä. Cia te rɛy riŋ ta̱a̱ rɛy yiëëkä. Kɛ ɣöö cieŋ yiëë Kuɔth rɛydun. Cieŋ yiëë Kuɔth rɛydun. Ram mi ci te rɛy yiëë Kritho. Ram mi ci tekɛ yiëë Kritho. Gua̱a̱th la lɛ tëëkɛ gam Kuɔth. Canɛ mi tuɔ̱ŋ gua̱a̱th tëëkɛ puɔ̱nyni ti göörä bä jakä ti bä leny lɔcdun kɛ jɛn gua̱a̱th tɔt mɛ. Kɛ kui̱c mɔ car wec ran. Kɛ kui̱c mɔ car wec ran kɛ nyin riɛm. Kɛ nyin riɛm tëëkɛ gam kɛ Kuɔth. Tëëkɛ gam kɛ Kuɔth. Kä cɛ rɔ kä ŋut. Aiwa, ku cuɔ̱ŋ gua̱a̱th bä tëë mi göörä bä leny lɔcdun gua̱a̱th tɔt mɔ. Kɛ i̱ tëëkɛ gam kɛ Kuɔth. Ala mi tekɛ gam kɛ raan tëëkɛ ti muɔ̱ɔ̱n. Mi ti kɛ gam kɛ raan. Ram mi ci ruacda liŋ, ruac mi thum, ram mi thum mi la go̱o̱ri bi la lät kecɛ. Okay. Ludo car wee ran kɛ nyin riɛm tëëkɛ ŋu, tëëkɛ gam. Dee kɔn la ram mi tëëkɛ gam kɛ ji̱ gua̱n tɛ̈r. Okay. One, tëëkɛ gam kɛ Kuoth. Tëëkɛ gam kɛ Kuoth. Cɛ rɔ kä ŋut Kuɔth ɛ puc. Cɛ rɔ kä ŋut Kuɔth ɛ puc. Cɛ ji̱ luth. Cɛ ku cuɔ̱ŋ gua̱a̱th. Cɛ ji̱ luth. Ala mi ci luth ɛ, ala luth ɛ. Diɛ wecɛ ci kɔn lat kɛ New Year conference ɛ pay kɔn ala. Ala mi luth duɔ̱ɔ̱rä. Mi luth jɛ, ɛ ram mi la rɔ pil piny kä mi latdɛ. Kä la min cɛ lat ji̱, ɛ go̱o̱ri bi wä lat lät. A jɛ luth ɛnɔ. Luth, ɛ pälu kɛ rɔ piny. Piny ram min luthi, piny ram min di̱t ni ji̱n kecɛ. Kɛ ɣöö bi liɛŋ agɔaa, kä bi wä la lät cä ni kɛ lɔcdɛ. Luth a guurdu kɛ mi la ca ram mɔ a cäŋ bɛ wä ni gua̱a̱ mi dee ji̱ wä nuŋ riɛk. Biɛ wä la. Okay, a cä luth ni mɔ mi ca wä luth kɔn ri̱ŋ. Ɛ ɣöö ca ni rɔ submit piny ri̱ŋ pän kɔn pal, pän kɔn kueeri ni kuɔ, pän kɔn thaŋ mi̱ni, pän kɔn bo̱th. Ala jɛn bo̱th kɔn. Haleluya. Amen. Ram a bo̱th ji̱ ram a luthi a jɛn ram a bo̱th ji̱. Ram in luthi. Mi luthi ruacdɛ. Ɛ jɛn ram in bo̱o̱thi. Mi bo̱o̱thi kɔn. That means ɛ jɛn ram in luthi ram. Thil yɛ kɔn mi luthi bo̱o̱th kɔn. Anything bi liŋ, bi liŋ ni ti ram. Cɛ dee mi ca wä pal na. Ci ji̱ wa go̱o̱r kɔn. Bi ji̱ dee ŋun la go̱o̱r kɔn. Ci pal pak. Kɛ ɣöö ala ji̱du. Ɛŋu du? A Kuothdu. Haleluya. Amen. Ca wä ji̱diɛn a Kuothdiɛn. Ca wä ni tin tekɛ, tin cieŋ ce̱tkɛ ji̱ tɛ̈r jiath Kritho kä Kolothi. Ca wä ni tekɛ gam kɛ jiath Kritho. Ca wä Kuothdiɛn a ji̱diɛn kä nya gek pujiɛn. Ala wä, ala min pan kɛnɛ lɛ ŋu ɛ jiath. Haleluya. Amen. Min luthi ala ji̱du mi luthi ni ji̱du. Ɛ jɛ la leader don ala ji̱n cu claim. Ala cua kɛ ni ji̱ dɛ nhɔk ɣɔŋ a jɛ. Den ni ji̱ jɛ but you don't love him. Haleluya. Amen. Cien nhɔk koc ɛn a jiök kä Jɔ̱ɔ̱n ciök 14 verse 15, cɛ wä ram mi nhɔk ruac jɛ. Ram mi nɛy jɛ nhɔk ɣä bi ŋut kä lɛli bi ŋut kä käp. Ala käp du kɛ ŋuɔ̱t Kuɔth nyoth ni ɣöö nhɔk yɛ. Mi ci ŋuɔ̱t Kuɔth käp cu kac in nhɔk i̱ ji̱n. Ci Jɔ̱ɔ̱n ɛ wal na kä ciök 2 verse 3 kä Jɔ̱ɔ̱n ɛ tɔɔdiɛn. Cien kɔn i̱ yɛ bä yia lar ɛ bäni kiɛ. Haleluya. Cɛ na jiök kä Jɔ̱ɔ̱n ɛ tɔɔdiɛn, Jɔ̱ɔ̱n ɛ tɔɔdiɛn min lɛ tɛni Jɔ̱ɔ̱n ciök 2 verse 3. Cɛ wä ram mi lar yɛ ŋa̱c ɛ Yecu kä yɛ rɛ lueek kɛ kac in ɛ la par cien kɛ ni. Haleluya. Amen. Mi te kɔn kɛ gam kɛ Kuoth luk ala bi kɔn kɛ, bi kɔn gam kɛ jɛ wan nyɔk. Te kɛ gam kɛ Kuoth. Cɛ lɛ kum kɛ ŋut Kuoth kɛ puc te jɛ luk. Te jɛ luk. Aiwa. Kɛn i̱ te luth kɛ. Aiwa. Kɛn i̱ te luth kɛ ni ri̱ŋ. Ci kɛn Kuoth moc. Ku tuɔm guam mɔ. Ni te luth kɛ ni ri̱ŋ ci kɛn Kuoth moc kɛ ca lɔac. Ca kɛ bi buuth ɛ Kuoth ci kɛn min ci kɛ riet Kuoth bi lat, ci kɛn bi pal, ci kɛ riet Kuoth bi kuel. Joshua ca jiök kä Joshua jiök kɛ riet bi dɛk. Bi ŋuɔ̱t ni mɛ a ci la lɔɛ a thok du la ti rɛydɛ kɛ wä kɛn cieŋ dee kɛ ɣöö bi la ti ni tin rɛydɛ kɛ wä dee rit kɛ cu cuɔ̱ŋ kä thok kɛ wayni that you may prosper. Mi ku prosper mi ti kɛ cuc rɛy ŋuani diaal mi cieŋ lɛ ni bi̱th ni bɛ baŋ thin lo dee wä bi nyɛ gath bɛ lɛr cieŋ tɛɛrɛ ni ko̱r bɛ na juc. Joshua ɛ jɛ ram mi jak cieŋ cuŋ dee kä Joshua cieŋ wä rɛw. Haleluya. Amen. Cɛ cieŋ ca kɛ ben jiök la ji̱ te cuali ji̱ Gibeon. Ji̱ Gibeon mëë ci Kuoth Joshua ka muec kɛ li̱w. Cikɛ dual. Cikɛ ja̱l mi cak lɛl kä ciök 9 kä Joshua. Cikɛ wä ni mɛ bɛ jiɛk a kɔn. Kuec ci Kuoth cɛ ji̱ Israel ya kam juc. Cikɛ bi̱i̱ni ti jak jiak ci kɛn ila la kä bi kɛn ila cikɛ wä ni jiak ci kɛn ila. Lolo ci jura ni ti tɔk ci kɛn ila. Ikɛ ja̱l wä ikɔn i̱ ci nɛ i̱ jɛ bä leni gua̱a̱r i̱ jɛ. Cikɛ wä kɔn bi nɛ kuanykun ci nɛ liŋ ɣöö Kuoth tɛ kɛɛl kɛ yɛ ca kɛ nhɔk kɛ gua̱a̱r tɔt kɛ kɔr ni nɛ ca liŋ ikɛ ji̱ gui̱l ka ji̱ wec. Kɛ ji̱ Israel cikɛ mi ci kɛ rɛ yac kɛ ciöt Kuɔth cikɛ na go̱o̱r bikɛ rɛ ci Joshua ci di̱t wä ga̱a̱k kɛ jɛ, ɛŋu mi jak kɛ nɛ ti kä bi ga̱a̱k nɛ kɔn? Cɛ wä ca ka̱a̱ŋ kɛ but kɛ can rɛ yac kɛ ciöt Kuɔth a go̱o̱r tɛ. But ca kɔ jakä kuany. Ca kɛ jakä kɛ dee pi̱i̱ni ki mi ci kɛ kuɛn kɛ ciök 9. Kɛn nee tɔ kɛ dee pi̱i̱ni ca kɛ jakä dee pi̱i̱ni ji̱ Israel ɛmɛn wal ci ruac Kuɔth ɛlan. Min kuan ɛ go̱o̱r jɛ nɛnɛ. Kɛ nee tɔ wecdiɛn ɛmɔ cikɛ yuac ji̱ Israel nyin kɛ kɛɛl kɛ nee ti. Ci wi̱i̱ biee rɔ, ci wi̱i̱ biee cikɛ rɔ dul kɛɛl bikɛ ji̱ Israel ben go̱o̱r tëë go̱o̱r. Ŋäc yɛn min ci lɔ i̱ Joshua kulɛ ben waŋ. Ala Joshua cakɛ ben, cakɛ ala kɛn cakɛ ben ci go̱r ben rem kɛ nyaŋ thiaŋ ci cäŋ yuk kun. Cɛ lɔ Joshua ŋuk cɛ wä, ji̱n cäŋ duɔ̱ny ni gua̱a̱r, ala ci kɛ ni ala ji̱n jiɛn ni gua̱a̱r ben ci wä pin kɛ dɔ̱ cuŋ ni dɛ, cu cäŋ jiɛn cuɛ Joshua li. Cuɛ ben cuŋ ni dɛ. Haleluya. Amen. Joshua ci Kuoth jiök kä jɛ ni cuk kɛl bä biɛ cɛ wä mi wi̱i̱ rua̱ny ni ti wi̱i̱ kä wä liŋ. A thil bi weny thin ɛn bi te kɛɛl kɛ ji̱ ce̱tkɛ mëë ce̱tkɛ kɛɛl kɛ ja̱ŋ ni Muthɛ. Joshua mi wi̱i̱ kɛn diaal ɛ ti la thil la ka ram mi bi ji̱ kɛɛl. Haleluya. Amen. Mëë cɛ cuɔ̱ŋ jɛ la rɛy ŋuɔ̱t ni Kuɔth lo do̱o̱. Mëë ci riɛk mi tuɔɔk cɛ cieŋ ji̱ wä luɔ̱ny ni tuɔɔk mi. Ram mëë ci jɛ Kuoth nɛn bä, mëë lat kɛ mëë cɛ nɛn ni ɛ Yecu Kritho. Ɛ jɛn ni ŋuk ɛ jɛ, cɛ thiec ji̱ raan, ji̱ raan tɛ̈ra kiɛ ji̱ raan kɛl kɛ nɛy. Ci wä ɛn kuäär ram, ɛn kuäär ram, ɛn kuäär ram Kuoth. Ni ti la di ni Kuoth ɛn kuäär ɛn. Ci wä kä kam la ni mual ya piny ram ni Kuoth. Haleluya. Amen. Guamɛ luɔc kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ni tin luth kɛ ni rin. Ci kɛn Kuoth, ci kɛn lɛli, ci kɛn moc kɛ ca lɔac. Ci kɛn lɛli, ɣöö ci kɛn moc, ci kɛn Kuoth moc kɛ ca lɔac ni. Ci kɛn bi jal kɛ ca Kuoth. A cäŋ tekɛ rɛy ri kä bi Kuoth. Lɔ rɔ cäŋ ca ri, cäŋ ca mi gɔaa, cäŋ ca la. Bi kɛn Kuoth ban piny, bi kɛ wä kɛ mi gɔaa. Haleluya. Amen. Cär ti jiäk jakɛ ji̱ kä ci pal kɔ. Ciɛ bi lɛ dee. Ciɛ bi bɔ. A cäŋ ji̱n, ɛn ji̱n rɛy kɛ di haleluya, bi lɛ dee, bi lɛ dee. My friend, mi tekɛ wi̱i̱du te ti, mi ni bi wä tɔn ciɛ bi kɛ. Haleluya. Amen. Mi wi̱i̱ nhiam kɔ, wi̱i̱ nhiam kɔ. Prepare yourself mentally and physically. Mi ti kɛ mental problem, ŋäc ni ɛn pal mɔ bɛ wel duel wa. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Cär ti jiäk lam ni ka wo jɛ rɛ cär. Cär ti jiäk yar kɛ na. Mi ca la cär ti jiäk. One, one, one. Kɛn i̱ ti luɔth kɛ ni nyin riɛŋ kɛn Kuoth muɔc kɛ tɛth luaak. Aiwa. Kä cia te rɛy riɛŋ ta̱a̱ yɛ yiëë bä. Cɛ na ben jiök mi ca yɛ luɛl ɛ Kritho, Kritho lat yɛ, mi lar kɛ yɛ lɛŋ pua̱ny mi cɛ yɛ luɛl ɛ cɛ yɛ luɛl. Pua̱ny ɛ ci yɛn te rɛy mukɛ, ci yɛn te rɛy riɛŋ. Ca lun ɣöö ci kɔn te kɛ pua̱ny, luɔt kɛ ni ɣöö ci yɛ yiëë bä kɔn both. Ci, I mean, sorry. Ci yɛ ben, ci yɛ pua̱ny bä kɔn both, ba kɔn both ɛ yiëë. One. Kä yɛ kä kɛ ɣöö cieŋ Yiëë Kuɔth rɛy duŋ. Kɛ ɣöö ci cɛ bi wä luŋ gɔaa kɛ ɣöö cieŋ Yiëë Kuɔth rɛy duŋ. Ram mi ci tekɛ Yiëë Kritho ciɛ raan. Ku cuɔ̱ŋ ni gɔaa mɔ. Ram mi ci tekɛ Yiëë Kritho ciɛ ŋu, ciɛ raan. Jɛ riɛk in di̱i̱t. Luɔ̱r mi a wä ŋa̱ mi thilɛ Yiëë Kuɔth la da̱ŋ bar ni ji̱ ma̱c in luɔ̱k. A yɛ thɛɛr mi a gua̱a̱mä mi bia ŋa̱c ji̱ ti kɛ Yiëë Kuɔth. Ŋuan kɛ bat kɛnɛ ti tɔŋ lat i̱. Ram mi tekɛ Yiëë Kuɔth ɛ, a ram mi bo̱o̱th kɛ ɛ Yiëë. Bo̱o̱th, a la bo̱o̱th min te rɛy ruac Kuɔth. Ni tin la da̱a̱n naŋ ni kɛ ma kämɛ. Ma kämɛ la kɔ kɛ ti lat kɛ. Ba jiön ni mɛ ci ca Kuɔth, ba wä ca Kuɔth. Kɛ ni ti tɔ̱, te diw, te kɛ diw kɛ Yiëë Kuɔth. Kɛ Yiëë Kuɔth ɛ la jɛ lo̱o̱kɛ thil mi ca ni la. Haleluya. Amen. Mi bä kä ji̱ Yiëë Kuɔth bi yi̱k tekɛ ca̱r Kuɔth. Okay. Mɛn wä kä jɛn Galatia ciök 5 riet 16, one. Tëëkɛ mi ca lat mi lar kɛ jɛ ɣöö mi tëëkɛ mi nyuuth jɛ ɣöö dee Yiëë Kuɔth i̱ bur. Duɔ̱p in duɔ̱p Yiëë Kuɔth naath kɛ jɛ. Yiëë kɛnɛ ciaŋ. Yiëë kɛnɛ ala ciaŋ, Yiëë kɛnɛ ciaŋ ram kuan kɛ mi wi̱c. Ɣän lar kɛ jɛ, Yiëë. Ɣän lar kɛ jɛ, Yiëë. Cieŋ kɛ Yiëë. Cieŋ kɛ Yiëë, ala ku jakɛ kuat tin go̱o̱r puɔ̱ny. Okay. Kɛ ɣöö min go̱o̱r puɔ̱ny ɛ gua̱cɛ kɛ min go̱o̱r Yiëë. Aiwa. Kä min go̱o̱r Yiëë ɛ gua̱cɛ kɛ min go̱o̱r puɔ̱ny. Aha. Kɛ ɣöö titi ɛ gua̱cɛ kɛ kɔn. Aha. Kɛ ɣöö ba yɛ pi̱i̱ lat kä min. Te ti gua̱c kɛ kɔn kɛ ɣöö ba yɛ pi̱i̱ lat kä min nhɔk yɛn. Kä mi bööth kɛ Yiëë Yiëë. Aha. Ci yɛn te rɛy ŋuɔ̱t. Mi bööth kɛ Yiëë Yiëë ci yɛn te rɛy ŋuɔ̱t ni na. Ci ŋuɔ̱t go̱o̱r cu dom cu kuɔl ɣän ci kɛ ŋuɔ̱t. Kɛ ŋuɔ̱t kɛ ɣöö di wä kä thabath. Mi ci wä kä thabath di i̱ Juu mi ca i̱ mi yaŋ naŋ nhiam Kuɔth i̱ ci bi kɛ do̱do̱ mi nyin ji̱ Juudh kɔn mi ci kɛ lät ci tet kua lak ci riok kuli kɛ ŋu kɛn te ca i̱ cu jiök kɛ i̱ mi ŋu mi ji̱ kɔn romɔ kä kɛn te kɛn tet kɛ lak a kɛn lak kɛ ŋuɔ̱t in ji̱ kɔn te piny kɛ. Ɔ kuan. Tɛmɛ cɛ pua̱ny ku rial kä lo a ciaŋ pua̱ny kɛn ciaŋ lät pua̱ny jɔc kɛ. Ɛlɛ. Ɛlɛ. Kɛ ciaŋ mi ci gɔaa. Kɛ ciaŋ mi ci gɔaa. Kɛ nyuɔn. Kɛ nyuɔn. Kɛ pal kuth ni gueyni. Kɛ ti. Kɛ ciaŋ nier. Kɛ ciaŋ nier. Gak. Gak. Kɛ tiɛɛl. Tiɛɛl. Waŋ lɔaac. Waŋ lɔaac. Ciaŋ rɔlɛ. Ciaŋ rɔlɛ. Kun na. Kun na. Kɛ dɛŋ na. Kɛ dɛŋ na. Tiɛɛl. Tiɛɛl. Yɔ̱ŋ kɔn. Yɔ̱ŋ kɔn. Ral. Ral. Amɛn ni cieŋ tin cäät. Ca kɛ wä lɛl ji̱ tha̱a̱ŋ ni mi jɛ kɛ bo̱ŋ dun kɔ kiɛ. Okay? Kɛn ti ɛ puɔ̱ny. Kɛn ti kɛ dup kɛ, kɛ dup ti nyuuth duer rɔ kɛ. Haleluya. Amen. Duer ɛ car mi gua̱c kɛ Kuɔth. Okay? Duer ɛ car kiɛ la mi lätdi mi nyuuth rɔɔdɛ. Ala la nyuuth rɔ la kuël, nyuuth rɔ la gak, nyuuth rɔ la tiɛɛl. Kɛ dup kɛ tɔtɔ. Kɛ pi tiɛɛl kɛ tɔtɔ. Cɛ mi lɛ jiak ŋa̱t mi nɔn jɔl i̱ dim la ila ben la tëë bet bet tëë kɛ dɛɛr kɛ tɔ̱ny kɛ car kɛ ŋuk kɛ ŋuk kɛ ŋuk kɛ ti diaal tɔ̱ni. Lot ɣöö ɛ ŋuk dee ji̱n dim la bat kɛ biɛl kɛ ti diaal tɔ̱. Ɛ ji̱n da̱a̱ tekɛ duer nyuth rɔ la gak, nyuth rɔ la kuëëk, nyuth rɔ la ŋu, nyuth rɔ la ŋu, ɛ ji̱n duɔth lɛ nyuth rɔ la kɛ. Okay, kumɛ duɔth kɛ kuɛ yiëkä. Wëë kɛ kuɛ yiëkä. Ɛ ji̱n duɔth. Tɛ̈ mɔc mal. Okay. Yaŋ gɔɔyä, kɛ muɔ̱ny mi rɔw. Ŋuan mi rɔw. Aywa. Yaŋ wut ɛ pal. Aywa. Wä lɔɔc. Thil mut kɛ gui̱i̱ kä ti ti. Thil mut kɛ cuŋ guɔmɔ. Lot wä nɛnɛ, ala kɛn cieŋ de ti. Kɛn cieŋ de ti, kɛ cieŋ riɛŋ tin ca la kä 19 wä kä 21. Kä 22 wä piny. 22 wä kä 23 lot wä nɛnɛ, kɛ kɛn kuɛ, kɛ kɛn kuɛ tin pith yiëë Kuɔth kɛ rɛy ra. Mi bi wä yiëë Kuɔth bi yiëë kɛ nhök, mi thil compromise. Thil wä ka jaak, thil wä ka jiök, thil wä Jikäny, thil wä Lɔw, thil wä Pa̱ŋgak, thil wä ŋa̱ni, thil wä buny, kɛn diaal pa̱a̱n. Haleluya. Amen. Mi cak kä tek kɛ kuɛ yiëë kä Kuɔth bikɛ yiëk dhil. Kä cuk kä kɛn. Bä ŋuan wä kä dhiec. Kä ji̱n ca wee dhiec cu päl. A päl wä kä. Bä inɔ. A bä mɛn guɔ a go̱o̱r lɔ jɛ jam. But ci Nuɛri a wä a cu päl. Nuɛri ci ruac kɔ guɔ a cu päl dɛ, Nuɛri lɛ kɛ luɔc päl dɛ cok. Luny na jɔk. Haleluya. Amen. Ɛ diɛl cu päl dɛ. Mi bo̱o̱th, mi bo̱o̱th, mi ji̱ ram mi tek yiëë Kritho. Ɛ ji̱ ram dɛ. Kɛ ɣöö bi lan ni mi go̱o̱rɛ. Amen. Kɛ ɣöö ca na jiöt di ɛn yiëë ba puany kä bɛ lan ni min, bɛ lan ni min cɛ liŋ ka. Yiëë di mi lan ni min ca lar, mi lɛ ni mi ca nɔk Kritho yiëë mi bä ni. Yiëë la dhomän, diɛ ji̱ kɛ yiëë mi bä ni. Haleluya. Amen. Ɛ bo̱o̱th yiëë Kuɔth, ɛ bo̱o̱th yiëë Kuɔth, mi yiëë dhomän mi bä ni. Haleluya. Amen. Ala ni kɛ jin thum wɛr nɔ. Yiëë dhomän beni. Kä yiëë kuna beni. Yiëë lo̱k Kuoth beni. Yiëë lo̱k pal beni. Yiëë lo̱k naath beni. Yiëë la wä ta̱t tɔt gal ma kuak mɔ. Kɛ ti jek inik. Mëë ci gat kɛl wä nɛnɛ kä min ca la ji̱th. Iti ku lɔŋ ci mi kä ci rɛm ku lɔŋ. Ca wä ji̱n ku ji̱ ŋɔl ba yiëë wä yɛ. Haleluya. Amen. Ci Kuoth yiëë kɔn bi woc. But bɛ kɔn lɛr mɛn mi cam cuk mi gɔr. Amen. Haleluya. Amen. Jɛn ti jiɛk ga, ga kɛn mu, ga kɛn pa. Mi wi̱i̱ mi am Kuoth lam ruac ciɛn. Okay. Amen. Amen. Di ɔ, diɛ kɛc lɔaac. Waŋ lɔaac. Min cuali waŋ lɔaac. Ŋäcni la lo̱ckiɛn waŋ. A ram kɛl thin nɛy ti. Haleluya. Amen. A ram mi la kɛc lɔcdɛ. Ta kɛ nature mi la kɛc. Ji̱bru ciö wärɛw, riet wäl dhiec. But mɛ ci bɛ rɛ kärä thok, cä ben thil. Duno ku ye la go̱r kɛ. La go̱r rɔ bä te nhiam Kuɔth ku cä bä mac. 12:15. Guecɛ ji̱ in ɣöö a thil ram mi ci puɔth Kuɔth bi jek. Kɛnɛ ɣöö bɛ thil kɛc lɔaac. Bɛ thil kɛc lɔaac. Mi bi tuɔɔk. Mi bi tuɔɔk. A bi riŋ. A bi riŋ. Mi bi nɛy ti ŋuan jakä jiɛk. 15. Mi bi nɛy ti ŋuan jakä jiɛk. Okay. Ku juɔ̱ŋ guam. Ala kɛc lɔaac ɔ. Di jakä ŋu? Di jakä ŋu? Kɛc lɔaac mi jiɛk. Kɛc lɔaac mi jiɛk. Jak thilɛ wee ci dumac mi tɔk, thilɛ wee ci dumac mi di̱i̱t. La wee rip kɛɛliw. Ram mi kere. Mi ci puɔ̱ny ni puɔl di lu cäŋ. Mi ci puɔ̱ny ni puɔl. Lu nɛnɛ kɛc lɔaac mi la yiëëdu a waŋ. La ji̱ a pɛtdɛ, la puɔ̱ny ni kua yɛrɛ. Especially mi ca gak kɔn man ta lɔc. Lɔc cɛ dɔk, cɛ dɔk. Ala gua̱dhin, ala ŋäc yɛn gua̱dhin ti cɛ mual ni yak, ti cɛ ku pa̱t. Mi cɛ wä niɛn, wä ŋä nɛn. Wä ŋä kɛn ci rɔ niɛn, ba lɔc dee kɛn rɔ niɛn. Ko jɛn bi cu ni wun, na ta yi nɛn. Ci ŋak ji̱ lɛl nɛn. Di nɛ mɛ cu lɛl nɛ. Di pan ni puɔ̱nydɛ. Dee yin ni kɔn lat bɛ kɔn thɔk. Haleluya. Diɛ wec ni tak tɛ lo̱c kɔn. Ani kɛn ni la kuɛ. Ŋak mɛ dhɔl na ŋäc a. Ŋuc a dhɔl nɛ nɛ. A kɛn ni lɔc ka kuɛ. Okay. Kɛn ti kɛn la rɔ lɛ. Lar kɛ jɛ mi ti kɛ kɛc lɔaac. Jam ni lɔcdu. Jam kɛ kɔc, jam ni kɛ kɔc. Kɛc lɔaac la lia no̱o̱ŋ. La pat mi di̱i̱t ran niŋ thi̱n la yɛ no̱o̱ŋ. La kueth mi ki̱n ca la yɛ no̱o̱ŋ. Do̱do̱ jɛn la ala mi ci ran kɛc ci wäm rɔ juan ci puɔ̱nydɛ kɛ li̱w rɔ ri̱t. Nɛmɛ la yɛ no̱o̱ŋ. Ɛ jɛn ɛ kɛc lɔaac la yɛ no̱o̱ŋ. Ɛ cɛn ji̱ ram mi luɔthkɛ. Bi kɛc bi puɔ̱ny kɛ liw rɔɔdɛ jiɛc. Ɛ kɛc lɔaac lo̱o̱ŋ. Ɛ kɛc lɔaac lo̱o̱ŋ. Lo̱o̱ŋ nɛnɛ mi ci lɔcdu kɛc ca wä nɛnɛ a thil ram bi te kɛc lɔaac. Mi bi riŋ nu ku riɛk kɛc lɔaac dee riŋ nu. Mi ci lɔcdu kɛc dee thiak wä di rɔ jɔ̱ɔ̱r raan biɛ dee thok. Okay. Ta̱a̱ kɛ nɛrä. Mi ci Kuoth ɛ cak ala di̱t puɔ̱nydɛ. Mi cɛ ji̱ pat yiet kɛ lɛ kɛn jɔl puɔ̱nydɛ. Kä cɛ ji̱ a pat kɛ mi muny muny, mi cɛ kɛc. Wa tëë gari, tëë gari dɔ̱ yaŋ kɔn pat di ci yiet kɛ wä jɔl puɔ̱nydɛ. You see? Cɛ na lɔ jak na jɔl ni duni lɛ. Okay, okay, go on. Lulu nɛ nɛ, cɛ na lɔ jak na lɔ jɔl ni lu kɛ thiɛ. Ti ca tuk jɔl ni wan. Okay. Ɛ kɛc lɔaac lɛ ŋu. Ala kä duŋ ku kɔn la mi cɛ ku thiri cɛ ku tol. Mi cɛ ku lɔ pan ran cɛ wi̱i̱ ran tiam ba kä mi ŋɛl. Ha? De ku nyɛ ram ca dɛ ban. Te wun di la gaat cɛ ti kɔn ni. Wut cɛ ri yor gaat dɛ la wa yu bä kɛ raa. A jɛ ni pim dɛ man, cɛ dɛ man ku lɔ kɔn. Cu pim ni thie la ŋɛl ri te kɔn. Cu ri ku tol piny kɛ tɛdɛ. Tɔ̱tɔ̱ lät kä kɛc lɔaac. Mi ku kɛc lɔaac physical thing ni la. Kä lɔc mɛ lɛ ku, mɛ ku, mi la lo̱ŋ ni mi tɔt. Lo, mi kuël tɛ rɛy lɔaac. Mi tɛ nhiam kɔ, mi la lo̱ŋ mi tɔt. Den bɛr ku lɛ pɛn. Hallelujah. Amen. Mi ti kɛ kɛc lɔaac ŋäc ni ɛ di ku, bi kɛ rɔ rɛ. Wec, ci rɔ jɛ. Nhiam kɔ, ci pal. Mi ci lɔcdu kɛc ɛ. Ci lɔ, ko kɛc lɔaac la ja̱ rɔɔdɛ. La ja̱ rɔɔdɛ. Bɛ ja̱ rɔɔdɛ la wä. Ci bi la ri. Mi ci lɔcdu kɛc ɛ. Go̱rɛ bi wä te guam lɔr. Maybe di jiɛn duel di wä. Di wä raar. Bi wä ŋɔki. Kä go̱rɛ jɛ bä bi te guam bi thil mi liŋ mi thil. Puɔ̱ny bi jakä bɛ lɔr. La bi puɔ̱ny bi do̱ŋ bi thil. Bi yiëëdu, bi yiëë ma la ŋɔki, bi yiëë mɔ. Kä bi go̱o̱r bä, ɛ ɣöö nɛ nɛ kɛn cɛl ku, bi kɛ rɔɔd gua̱k kɛn. La bi kɛ jakä, ci kɛn bi leny. Ɛ jɛ na la do̱ŋ cɔl ɛ dɛkɛ. Dɛkɛ, dɛ ŋu. Ani ni ba. Da jɛ mɔ ji̱n Christian mɔ ci ko pa. Ɛ jɛ. Ɛ jɛ. Yen la ni ca kar kɛ ni jiök i̱ gaak duni mɛ. I̱ mi moc i̱ kɛ riɛk i̱ gaak i̱ ji̱n wan gaak lo. Diɛ yɛn i̱ cɛ tɔk dɔŋ. Okay. Kɛn tɔ kɛ riɛk. Min ŋuandiɛ, thil palikä. Unforgiveness. Thil palikä. Ala kɛc lɔaac mɔ ni kɛ wany cɔal bitterness. Bitter mi kɛc kɛc. Mi ca nɛth den mi ca ma thin ca nɔn. Bitterness ɛ kɛc. Ala wä ca wä jak, mi ca wä bitter mi kɛc, mi cie liw, mi cie bil. Cie bil nɛ nɛ, derɛ kɛc. But mi ca wä jak bitterness ca wä kɛc. Ce̱tkɛ min ci mi kɛc kɛc dee map, Kuoth cɛ lɔcdu mi kɛc kɛc dee map. Amen. Amen. Thil palikä, Mak cok wä kɛl bä 25 to 26. Diɛ wä jɛ bi thaar dee wä. Okay. Wala wä. Mak 11:25 to 26. Kä mi ta̱a̱ i̱ cuŋä. Apan. Ta̱a̱ i̱ cuŋä. Ala na tekɛ cuŋä already, huh? Palä mi jiääk. Palä mi jiääk. Palä mi jiääk mi te kamdun kɛ ram mi dɔ̱ŋ. Palä mi jiääk. Dee dueerkun mi te niak. Dee dueerkun palikä. Dueerkun te niak, dee dueerkun palikä. Kä mi ci yɛn naath dee palikä. Dee dueerkun te niak. Cɛ dueerkun palikä. Amen. Ala Kuoth Nhial kɛnɛ piny duɔ̱ɔ̱p la go̱o̱rɛ banɛ gɔw kɛ jɛ ɣöö cɛ duer kɔn ɛ ti. Ji̱ ram mi kua päl kä ŋu ɛ bi lɛ di lɛ ben yian piny ɣöö bi na päl bi na lɛ bi na jakä ci na dɛ yian bi na yian. Kuoth mi cɛ yi päl kä Kuoth bi jɛ jaŋ ni kä bi nɛ di jaŋ nɔ kä bi nɛ di kä bi kɛ lɛ di bi kä päl. Amen. Amen. Thil päl kä ga̱a̱k pal ran ɛ kɛn mi jaŋ pal kä ca ji̱ bi lɛ. Ti ram la Kuoth pal. I̱ Kuoth i̱ cu päl kä. Ha? Okay. Kuoth mɛ ja kɔn kä ti kɔ. Ɛn di wä la ni jɛ. Yo banɛ ti. Mi la Kuoth a pal i̱ päl i̱ kä Kuoth bä go̱o̱ri jɛ bi go̱o̱ri jɛ mi nhɔk jɛ dee Kuoth päl i̱ kä nhɔk bä wä bi ran i̱ diɛn jɛ päl i̱ kä. Haleluya. Amen. Thil päl i̱ kä a la jɛ tiek i̱ ti lätdɛ. Mi ci gaak ran. Ci gaak ran. Ca yiëë. Riɛk dɔ̱diɛn. Ni ti thil päl i̱ kä. La yian ni yɛ kɔ kiɛ la yian kɛ rɔ. Go̱o̱ri jɛ banɛ lo̱c. Nyiri. Mi ci gaak tɔw. Gaak wa mi rɔ diɛn. La yian ni rɔ. Kiɛ. La yian ni rɔ la diɛn. Ko la cuari. Bɛ yio̱w mi gaak ti kan la wi̱i̱du ŋɔ̱ŋ. Bɛ yio̱w mi kɛ dho̱o̱c tho̱ŋ mi kan kam ji̱. Haleluya. Ko ca, ko te thok jakä ca, ca ba bal ben tum. Leny duɔ̱ɔ̱p ben normal te ni. Ko a la ŋäc yɛn ni te ni te na lɔcä. Leny kɛ la jɔɔc ni kɛ leny kɛ la tuc tɔ. Ba thuk lɛ kɛn a pat pat ko lɛ kɛn kɛ lɛ kɛn wa lɛ kɛ tok. But mɛ ca ŋa lɛ la ba tum tum. Okay. Ji̱n mɛ yu lɛ la ŋɔm mɛ päl di ram gak yi jɛ. Jɛ la kɛ wa cu ma gak a wu kɛ lu. Bɛ dɔar mɔ thin. Ci ɣän ca lu. Bɛ kɔk yu tiek kɛn ku ba ni ti kɔk la yu du ŋɔn mɛ dan bɛ tiak. Bɛ kɔk bɛ kɛ kɔk. Cɛ tuɔ wande kɛ ni tiak ci wani. Ca ba dee tɛk kɛ ram mi do̱c kɛ do̱c. Ca dee bä kɛn ku ma ko lɔ jɛ gua. Haleluya. Amen. Ala thil pɛlɛ kɛ yieen ni ji̱ cɛ yieen ala diɛ. Kɛ wä ji̱ mi cu do̱c guic tin thil pɛlɛ kɛ ga̱a̱c lo̱. Kuëth gat mi tam ni ji̱. Ci gat i̱ ciek kɛl cɛ gat kuëth i̱ jiök. Kä cɛ gua̱n thi̱n. Okay. Cɛ wä ma gat i̱ thi̱n. Cɛ cɔl i̱ cɛ. Cɛ wä bɛ la gat i̱ ji̱n i̱ jiök. Ɛ ji̱n ku la jiök kiɛ la jiök. Ko da̱a̱ bä kuɔn i̱ kɔn da̱a̱ rɛ. Ɛ ji̱n ku la jiök kiɛ la jiök. Kä mi ciɛ jɛ mi jiɛ bä jiök ni mi jiɛ ni bä jiök ko gat mi ciɛ ji̱ la jiök kɛ la jiök. Haleluya. Ciɛ nɛn ɛ täm ala ɣöö gat yɛn ala kɔn cuan ɛ gaa cuan ɛ gaa ɛ kueth kɛ kueth ni ti. A thil i̱ lɔ. Ca i̱ ca lɛ jiäk kä riɛm ci riɛm du. Bɛ ca lɛ jiäk bi thik kui̱ bä. Mi ɛ lɔc ti̱i̱ mi tɔt mi ɛ puɔ̱ny dɔ̱ŋ ti duɔ̱ɔ̱r. Haleluya. Amen. Kuoth kän ala kuoth mi ci raan kueth bi duaar ci raan kueth i̱ mi ci raan kueth ci cɛɛt kuoth kueth kɛ raan cak kuoth. Te kɛ ɣöö bɛ te kɛ waŋ kɛ li kɛ cuk kɛ ti cuk kiɛn kɛ ri kɛ ti lɛ bä. A kɛn te kɔn lɛ rɔɔdiɛ. Kuoth nhial kɛnɛ piny kɛn rɔ jakä wä bɛ na jakä kɔ mɛ thil ti bɛ jakä kɔ. Haleluya. Amen. Mi thil ni kɛ lɛ kɛ yieen ni rɔ ti yieen ni rɔ ni. Ɛn ram mi tekɛ gun gun ɛmɛ tɔt ɛn dämɛ kɛn pian ni a pɛlɛ. Haleluya. Amen. Mi ti mi tɔt pɛlɛ kɛ yieen ji̱ ɛn ca ni liŋ bɛ pal bɛ pal ɛ. Ri ka bin. Jɛn kɔn kɛ mac ciini ti la rɔ ri lɛ kɛ rɔ ri ti jiɛ wä kɛ ma ru dee wä ri lɛ rɔ. Haleluya. Amen. Mi gɔaa lɔ du bɛ gɔaa kɛ ji̱ mi jiɛ lɔ du bɛ la ri. Ayɛ mi kɛ pal cäŋ pal kɛ mɛ ni ji̱ di cɛ lɔ bi lɔ. Haleluya. Mɛ lɔ dee jɛ lɔ dee ni wä kuoth cäŋ tiɛ kɛ lɔŋ mi ti kɛ jɛ la rɛ mi ciɛ na bi pɛlɛ kɛ ca pal wun kɛ di. Di ku lɔ ŋa̱c ni wä pal ni wä kuoth cäŋ ni bɔn ni mɛ wä. Agenda dua kɔ wu jam ni jui de kɔ. Okay. Ma kan pel ni bi dum na wai jigi spiritual ko li wo kada. Haleluya. Amen. But ki du bu ro jɔ ni ki bu ka panda. Bu ni an ki bu piny. Ala ya ni dia ji wo gwa ke. Ji du wo piny. Puɔ̱ny du jɛn puɔ̱ny kɛ mɔ nɛ mɛ mun dee tɛt dee lɛ lɛ athia. But ti piny yi ji̱ duël wäk piny. Haleluya. Amen. Ɛ jɛn la cɔal i̱ rɔl jɔɔni. Ji̱ cuŋni wäk ɛ cäŋ nhial. But ci jɛn Jerusalem ɛ jalat ɛ mɛn cɔal i̱ paradise. Paradise cɛ luni Jerusalem. Paradise gua̱a̱th in ci Kuoth rial lä kä ɛ cieŋ mi ci Kuoth rial lä kä kui̱ tieni tin liɛp kɛ puɔ̱ny tin ba kam kɛ. Puɔ̱ny jiec ilith, resurrected body. Okay. Kä liep kɛ cieŋ in gɔaa bi na cieŋ thin mɛn cieŋ kɛ. Cieŋ in bia päli ji̱ dhɔr ni lɔ puk päli ji̱ thil i̱ wee ba la dɔŋ. Ni thɔŋ ni thil in mɛn. Haleluya. Amen. Kä jɛn din ko Bible jɛ kɔn jɛ ko ta̱a̱ mi tekɛ ji̱, jɛ jɛn mi tekɛ kɔn. Ji̱ ni a päli. Tekɛ döŋ ba ni. No. Ci ben päli jɛ wä nan. Jɛ wä cieŋ in jɔ. Tekɛ wä ya tekɛ ka bol tekɛ. Ci gan kɛ lɔ jɛ ko lɔ tekɛ jɛ. Haleluya. Kɔn ta̱a̱ tekɛ ji̱ tekɛ jɛn. Päli ji̱ ni bi thor thor bol. Dɔ̱ŋ mɔl malɛ. Dɔ̱ŋ mɔl malɛ bä go̱o̱r thilɛ riɛk mi ti thilɛ na. Haleluya. Haleluya. Amen. Ala Kuoth go̱o̱r jɛ bä kɔn luɔ̱c kä ca ɛ da̱ŋ. Kä nyuuth ca wä nɛnɛ nɛn nɛ te cieŋ Kuɔth kɛ naath kɛɛl. Bɛ mär nyin kɛn diaal puɔ̱ny. Bɛ thil wi̱i̱ kä bɛ thil pa̱a̱k. Kuoth go̱o̱r jɛ bɛ cieŋ kɛɛl kɛ kɔn. Banɛ jɛ nɛn ce̱tkɛ mɛ nɛn yɛn ɛmɔ. Bia thiap kä bia muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ji̱. Haleluya. Amen. Kɛ ti ti tekɛ thi̱n. Mi ŋäc yɛ tekɛ thi̱n. Cuan rɔ dan jakä rɛy. Okay. Mi ci gat kueth, kueth ni rɔ kueth bi raar ji̱. Mi ci ran diɛn kueth, kueth ni cɛt kɔ. Ci dueer rɛ mat kɛ. Ci rɔ kueth. Kä ci cɛt kɔ kueth. Ɛ riɛk. Ɛ kiɛ kam dun yɛn kɔ. Haleluya. Amen. Ɛ kiɛ dun, ɛ kiɛ kam dun yɛn kɔ. Go̱o̱r lu. Mɛ diɛ jɛ. Thil maar mɛ gɔ̱a̱r i̱ ci ni kɔ. A kam män nä kɛn cɔw kɛ. Kɔn gal i̱ tin ti kɛ nyi. Kɛ nyi tin tɛn gal. Okay. Nɛ mɛ yɔ bɛ ciɛ mɛ lɔr mɛ. Ban gɔ̱a̱r. Ni ka nya tɔŋ. Jɛ ti kɛn a kin. Cu kɔn kɛ ben kɛ ben kɛ kɛn ni jɛ. Mɛ ti pin kɛ ni kɛ ni nɔ kɛ. Hallelujah. Peter ni nhiam ni cio̱k diɔ̱k ni bärɔw. Okay. Ta de jawo ni tong, jawo ni tong. But dia ni dia ka le. Go to kɔn ni Peter mo. One. Cio̱k diɔ̱k ni bärɔw. First Peter 3 verse 7. Huh? Yɛn kɛ kɛ män dun. Kɛ ŋɛ nyuth wa ɛn ɣöö. Huh? Cɛ ŋɛ kɛ kɛ män dun kɛ ŋɛ nyuth wa ɛn ɣöö. Kɛ ŋɛ nyuth wa ɛn ɣöö kɛ ni ti kɔc. Kɛ ni ti kɔc. Mɛn wa kɔc. Cɛ ŋɛ. Cɛ ŋɛ kɛ luthä. Cɛ ŋɛ kɛ luthä. Huh? Kɛ ɣöö nyuak Kuoth tekɛ Kuoth kɛɛl kɛ. Lat nɔmɔ kɛ ɣöö thilɛ mi bi palun gam. A jɛn gua̱a̱th. Cɛ gaat wä moc kɛ mi la riɛk kɛ lɔŋ lɔŋ lɔŋ. Cɛ wä. Cɛ wä mi cia bi lat gɔaa bɛ palun bɛ lɛli bɛ. Gaat ciaŋ na. Cɛ ca bi lat ni wuni gɔaa. Okay. Mi thilɛ maan wä gɔaa. Na liŋ wä nɛnɛ nyuɔn na ɛ ti nɛnɛ ɛ wä wä. Ja ŋuam ni kɛ lɔc kɛ wä. Wä riɛk yɛ kɛ gal kuan. Hallelujah. Amen. Kä Bible lɛri, man lɛri ciɛ ku kul kɛ pɛpɛ. Ɛŋu? Dee ciɛ wi̱ni duer man. Cɛ kɛ wä jiök bä cɛ wä niar piny gɔaa kä Timothy. Mɛn ba kɛn kui̱ dap diɛn kɛ gaat. Mi wä kɛ, but kɛn ku la dap gan kɛ rɔ diɛn. Cɛ wä mi wä kɛ wä rɛy thiak kɛ diɛn. Mi ti ran ji̱ thiak kɛ pɔl. Cɛn dap kɛ gaat cɛ dak kɛ. But mi ku bɛ dap, dap gan te di. Man cɛ mat kɛ Kuoth. Hallelujah. Amen. Tap män bɛy. Diɛ wini cia jɛ yen gat tin cia wä pregnant. Tɛ kuar ya la ko cia wä jɛ bɛy. Cia wä ne dɔŋ mi bɛy. So mɛ na ne ya. E wä cia mi ci Kuoth la wä bi jɛ bɛy jɛ ko bi lɔ du ni cɔn. Ɛn cɛ jɛ la bɛy mi ci Kuoth la ben jɛ ne bɛ jɛ ne bɛ bɛy. Mi. Okay. Lu du ne ne mi tɛn ma mu ga ni ci ni kɔn. Ngai ni jɛ ri ke. Hallelujah. Amen. Rial ni rɔ dan kɛ ci ni kɔn. Ci kɔn mi ci kɛ bu go. Ci ji̱ ci kɔn ben go lo. Ɛ kɔn ti ji̱ de ŋu lar yɛ nɛnɛ. Kuoth ŋu lar yɛn nɛnɛ. Ala ji̱ cɛ duɔl lar kɛ kui̱ man kɛ kui̱ nɛnɛ tin ci kueth, tin ca rɔ kueth. Mi lat kɔn ɛn ɣöö ta̱a̱n rɛy kɔ. Kä te kɔn kɛ diw ci ni kɔn a problem. Ji̱ de ŋu lar yɛ wu nɛnɛ ram mi kui̱ yin gɔl lɛ cɛ yin duŋ kɔ bɛ wulɔ ŋu. Ji̱ de go̱ri jɛ gɔɔy bɛ rɔ tuŋ ni cɛŋ cɛ bi ben gɔl gɔl. Bɛ responsibility ba nɛni cɛŋ mi jiɛk kɛ guɛ tɔt cɛŋ thil ni di bi wä mat kɛ wä tɔt ci kɛ dho̱r kiɛn jakɛ gɔw. Bä wä mɛn ni thɔŋ. Mi la go̱o̱ri ɛ wucɛn ku diaal ba a ja wä rɛy kɛn diaal, ji̱n biɛ naŋ luak Kuɔth. Ji̱n kɛ go̱o̱ri lɛ a wä rɛy. Kɛ buɔ̱m, kɛ buɔ̱m a wä rɛy. Biɛ naŋ nɔmɔ, biɛ naŋ ni ciin. Hallelujah. Amen. Go̱o̱ri jɛ nyin ku diaal bikɛ rial lɛ kɛ cieŋ. Hallelujah. Amen. The last point, thil ŋäthä. A la diw. Jɛn di jɛn the point, jɛn the point jɔk. Ha? A jɛn point jɔk din kɛ six point. Kɛ bäkɛl, point daŋ bäkɛl. Ti kɛn ya kam ran. Ku ban ŋiɛc. Peter. Ɛ James cio̱k kɛ riet 5 wä kä bä. A thil ŋäthä. Unbelief. Unbelief kiɛ unfaithfulness. Thil ŋäthä. Cio̱k. Cio̱k kɛ riet 5 a wä kä 7. Kɛnɛ Matthew cio̱k 1 verse 28 wä kä 31. Matthew 14. Mɛ dak pɛlɛ. A jɛ bal Kuoth kɛ muc ni diaal. A jɛ bal Kuoth kɛ muc ni diaal. Ɛ lɔac. Kam a jɛ nam jɛ. Aiwa. Kä dundo. Ti jɛ kä ŋa̱th a thil diw. Cɛ Kuoth cɛ kɔn jiök banɛ thiec, banɛ thiec kɛ ŋu? Banɛ thiec kɛ ŋa̱th. Kɛ ɣöö ram mi te diw. Thil kɛ muaŋ baar mi jak diw. A kä yɔk. Kɛ ɣöö ram min cɛ kɛn ɔ. Cɛ rɛ kɛ rɛ. Cɛ rɛ kɛ rɛ. Kä thil mɔ ŋuɔ bi. Kä ti diaal cɛ la. Okay. A dee cɛ ca in ŋuɔ ba luɔr jek. Kä cuɔ̱ŋ gɔm. Ala Matthew cɛ gɔr piny. Ca bi kuɛn ba bia gɔr jɛ piny. Matthew 14:28 to 31. Ani ca gɔr piny. Okay. Ɛ jɛ riet in jɔk thil ŋäthä gak kɛ pal di di. Ŋa̱th mi kin mɛ lɔc ran kɛ kui̱ ŋuan ni tin cɛ nɛn kɛnɛ tin nɛ. Kui̱ kɛ tin cɛ nɛn kɛnɛ tin muɔ̱t nɛ. Mi ca wä ŋa̱th, ŋäth Kuoth. Ɛ ɣöö ti kɛ ŋäc mi ci rɔ wany rɛy du min te nhiam bɛ bɛ. Ŋa̱th ɛ cak ran kɛ rɔ kɛ Kuoth. Kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ɛ jɛ ran mɛ lɔc yakɛ. Mi ca wä ŋäth Kuoth ɛ ɣöö cak rɔ kɛ jɛ. Cäŋ cɛ jiäk ɛ ɣɔw ŋäth yɛ. Ala ci rɔ cak kɛ Kuoth ŋäc yɛ bɛ lɛ. Cɛ dee mi duel mɛ. Cɛ dee duel mɛ dee cɛ rɔ cak kɛ jɛ. Cɛ kɛ rani ci thap ɛ dee mɛ dee a kuet piny. Cɛ rɔ dee nɛ di. Cɛ rɔ dee cak kɛ jɛ. Okay, kun na jɛ duel mɛ cɛ dee loŋ kɛ kɛ mu kɛ tol. A yɛn put dee jɔk mi ran thong mi cɛ dee loŋ. Kun yɛn kɛ ni piny mi ŋäth Kuoth ɛ ɣöö ci rɔ cak kɛ jɛ. A cin jiɛ kɛ jɛ diaal ni ni ti. Kun dee ti nɛn ni yɛ nɛn a kɔm ni nɛn tan kun ni computer. Ku ba ni kɛn kɛ ŋuni kɛn diaal ni dee ŋa̱th. Ɛ ŋa̱th yɔ mi wee luaŋ bä rɔ nyuɔ̱ɔ̱ŋ bä nyuur kɔ. Bä nyuur bä rɔ mut kɔ bä nyuur kɛ. Wee luaŋ yɔ dɔŋ ba thaak wee luaŋ. Dodo wa kɛn diaal ŋa̱c kɛ ŋa̱c nɛɛni kɛ. But ram mi ŋäth Kuoth. Ram mi ŋäth Kuoth. Ram mi ci rɔ cak cäŋ ti kɛ waydɛ kɛ walɛndɛ kɛ nɛɛdɛ kɛ cɔwdɛ kɛ ciekdɛ kɛ kuandɛ kɛ yio̱o̱kɛ kɛ di̱t puɔ̱nydɛ kɛ ŋu kɛ dhok kɛnɛ luaŋdɛ. Mi ci rɔ cak kɛ kɛn diaal kɛ. Dodo nɛ nɛ mi wä riɛk wä ben. Kɛ kɛn diaal cak ta̱a̱ wä kɛ luaŋ kɛ naŋ jɛ naŋ dɛ kɛ. Ɛn mi kɔn ɛn. But ram min thil luaŋ, thil luaŋ kɛ naŋ dɛ kɛ mi ci rɔ cak kɛ jɛ. Dodo mi wi̱i̱ wä pal. A cin ci riɛk cin a cin ci kɛn way ni ku kɛ guur lɛ ni ku ŋun yim ci kɛ thuɔk. Wä du kɛ kuɔk ci bi jiɔk ni jɛ. Ɛn ni mɛ ran ni naŋ dɛ naŋ dɛ jɛ ci bi ŋäth ni ɛn yɛ tɔ. Kɔn ŋäth ni jɛ cin ti kɛ thin bi jiɔk ɛn cin ni mɛ cin ti thin ni jɛ ŋa̱th ni ji̱ luaŋa bɛ ji̱ lɛ ni bɛ ji̱ luaŋa. Hallelujah. Amen. Thil ŋäthä ɛ thil cäkä dukɛ rɔk kɛ Kuoth. Mi ca wä thil kɔn ŋa̱th ɛ ɣöö ci kɔn rɔ cak kɛ Kuoth. Mi thil ŋäthä ɛ thil ŋäcä mi thuɔ̱k rɛy luaac ɣöö bi Kuoth dho̱o̱ŋ wun. Mi ci kɔn ɛ nyɔk riɛk ɛn dɔ̱diɛn mi thil i̱ ŋäc rɛy duut bi Kuoth dho̱o̱ŋ wun. Don't suspect ɛ cäŋ riɛk ɣä bi Kuoth dho̱o̱ŋ wun. Hallelujah. Amen. Thil tuar mi la wä ŋa̱th in dhɔk na kɛ cam mi nana. Ram mi nhɔk na kɛ cam mi na. Ŋäc yɛn mi tëëkɛ mäth mi la kä gua̱a̱th in ci riɛk tuɔɔk. Gua̱a̱th in ci tuɔɔk go̱o̱r. Mi tëë wat mi la thiec ji̱. Iŋa kä moc kɛ ka. Iŋa kä moc kɛ yop. Kɛ gua̱a̱th in cɛ thil. Iɣɔm mi ci nyin diaal duecä. Duɔɔr luc piny. Duɔɔr gua̱a̱th mi. Ma ɛn a ya tëë. Mi ma na bi thiec la na bi thiec go̱o̱r thil duɔɔr. Ɛn a kɔn a la. Ɛn a kɔn a la duɔɔr. Kun nɛn kɛn piny go̱o̱r jɛ bi kɔn wä nhiam ni ni ca. Cu a kɔn ci bɛ ni cu Kuoth ben a kɔn dhɔk ni ci riɛk tuɔk ci riɛk tuɔk ni wä ba tulet. Kä bɛ mɛn ni bɛ ba tulet kɛ ji̱. Amen. Tiɛni kɛ ŋa ci ci ji̱ mi go̱o̱ri mi te ri pɛn piɛni ba piɛni kɛ mu. Mi ti mi ŋa̱thä ɛ telephone. Mi thil i̱ telephone ca i̱ dee jak. Mi ca wän ba la no̱o̱ŋ tut tut cɛ bi ku cɛ wärɛ kɛ thok duuni la la kɛ jɛ. But mi ti kɛ telephone ba yɔal i̱ ba wä ba i̱ jiök ti mi lɛ rɔɔdɛ. Ber kɛ bi nɛ mi bä ka̱n, ber kɛ bi nɛ mi tɛn tɛn mɛnɛ. Ɛn i̱ jɛn lɔŋ telephone nɔ ŋa̱th ɛ telephone. Mi ti kɛ telephone bi ku yɔal cɛn ti nɛ ɛ lɛ kɛ bɛ yɔal bɛ jɛ. Tut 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 nya ca rɛ. Kɛn ɛ pek. Okay, kä ca jɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ ŋa̱th kiɛ bi duɔ̱ɔ̱k wä la̱r ɣöö ŋa̱th ɛmɔ jɛn nɛn Yecu Kritho i̱ ɛ Kuäär. Mi thil i̱ ŋa̱th ci Kuäär ran jiɛn. Cɛ Kuoth ɛ jɛn bɛn lɔ ɣɔn la guam mi thil gat. Ɛ Kuoth ɛ jɛn bi nyin ku ti kɔ̱kiɛn ɛ jɛn ku kɔn lɛ nɛn walɛ. Ɣöö kuɛn kɛ mɛn kɛ yop dal ŋu kɛ yop ŋu ŋu kɛ yop ŋu ŋu kɛ yop. Kɛ ɣöö ci ŋa̱th kɛ Kuoth ɛ tëëri cɛ bath. Aleluya. Amen. Mi ŋäth bi Kuoth pal bi Kuoth a liŋ. Kä ciö jɛn bä kɛl bä 24 kä Isaiah. Cɛ wä ma pal yɛn yɛn ɛ cɛn kɛn mi di. Amen. Kɛ ni di ca rɔ connect already. Tɛ connect. Amen. Kɛn di ti a kɛn di da kɔn la. Cu a kuɛ bi rɛy du. Kuoth cɛ bä ko bi ji kuɛ bi kɛ ko bi ji kan. A la riet mɛ nam gɔrɔ kɛ. Kuoth cɛ bä kɛ ɣöö bɛ ɣä kuɛl, bɛ kɛ ɣöö bɛ ɣä kan. Cäŋ cɛ cuɛ rɛy dueeri ti tɛɛdi, bɛ ɣä kɛ. Amen. Cu cär ti jiɛk jakä ji̱ kɛ gua̱a̱th rɛydu. Cu thil pɛlɛ kɛ moc kɛ gua̱a̱th. Cu kɛc lɔc moc kɛ gua̱a̱th. Mi ci lɔcdu kɛc, ci lɔcdu kɛc. Wee rɛ gua̱a̱th in ci lɔcdu kɛc thi̱n. Mi cɛ kɛ gua̱a̱th mɔŋä, bi ben ciën ni nyuur duel. Mi ci lɔcdu kä gɔaa yɔ, ɛ ci lɔcdu kɔc, ɛ ci lɔcdu kɔc. Ɛ cɛ wee cɔɔc, ci cär ku cikɛ lɔc. Ku ben ku rɛy gan ku, kɛ ɣöö bi ci puɔth kɛ. Kɛc lɔc la lam nana. Kä Kuoth kän kɔn jiök yɛn a lɔc. Thok ɛmɛ ci puɔth dee bɛ raar kɛ jɛ kɛn ŋuk kɛ nɛn lam. Ci ruac Kuɔth a lam kä ji̱ mi. Okay. Mi ti kɛ riɛk cɔwdu kiɛ ciekdu kɔn ni thuk ki̱n wä nhiam Kuɔth. Ca wä ca muc di bi liŋ mi ki̱n ni maan lat kɛ dee mɔ. Inɔnɔ ɛn ŋäc kɔn ɛnɔ. Dulo mi thil i̱ ŋa̱th a jiɛ riɛk in ji̱ ŋa̱th pɛn a ka̱n. Amen. Ci ruac Kuɔth dhan thok. Kuɔny ti ti kɛn gɛr kɔn la ruac kɔn kɛ tin gääk pal ran kä ɣöö ca bɛ liŋ, tin jak pal kä ca bɛ liŋ. Kɛn bä kɛn ti ŋuan kɛ. Okay. But cɛ ti ti gɛr